དེ་འདྲ་བྱས་པ་དེ་ལས་དོན་ཡོད་པ་ཅིག་དང་འབྲས་བུ་ཡོད་པ་ཅིག་བྱུང་ཡོད་པའི་ཡིད་ཆེས་ཞུ་བསྡད་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་འདྲའི་བྱ་བ་བཟང་པོ་སྒྲུབ་ཡག་དེ་ཡང་མི་མང་པོའི་ སྒོ་གསུམ་གྱིས་འབད་པ་བྱས་པར་བརྟེན་ནས་བྱུང་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ཨ་ནི་ང་ཚོའི་རང་གཞུང་ཟློས་གར་ཚོགས་པའི་འགན་འཛིན། ཨ་ནི་ལས་བྱེད་འཁྲབ་སྟོན་པ་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ། ཨ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ། ཨ་ནི་ སུ་ཇཱ་བོད་ཁྱིམ་སློབ་གྲྭའི་ངོས་ནས་ཨ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་སྨོན་ལམ་ཡང་། ཨ་ནི་ལོ་མང་པོའི་རིང་ལ་ཡང་ཤུགས་ཆེའི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་བ་དང་། ལྷག་པར་དུ་ད་རིང་འདིར་ཨ་ནི་ཆོལ་གསུམ་གྱི་གཞས་སྣ་འཁྲབ་སྟོན་གྱིས་མཚོན་པའི་ཨ་ནི་གང་དང་ཅིའི་ཐོག་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ལྷག་བསམ་ཆེ་བསྐྱེད་གནང་བ་དེ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ དམིགས་བསལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། མདོར་ན། དེ་རིང་འདིར་ད་མཚན་སྨོས་མི་ཐུབ་པ་དང་། ཡང་ན་ཅིག་ཧོབ་སྟེ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ཅིག་ཞུ་རིན་མེད་བསྡད་པ་དེ་འདྲའི་གནས་ཚུལ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་མིང་སྨོས་མ་ཐུབ་པ་དང་ཞུ་རིན་མེད་པའི་གནས་ཚུལ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་བརྟེན་བྱས། ད་རིང་གི་ཨ་ནི་མཛད་སྟོན་གྲ་རྒྱས་པོ་དེ་བྱུང་བ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། མཚན་ནི་སྨོས་མ་དགོས་བྱས། ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། མདོར་ན། དགེ་བའི་རྩ་བ་འདི་ཡིས་མཚོན་པའི་རང་གཞན་གྱི་དུས་གསུམ་དུ་བསགས་པའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་བཟང་པོ་ཅི་ཡོད་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་འགྲོ་བ་བདེ་ནས་བདེ་བའི་ལམ་ལ་བསྐྱོད་ཐུབ་པ་དང་། ཨ་ནི་ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོ་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་ཀྱི་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དཔུང་གཉེན་དམ་པ། ཨ་ནི་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གིས་དབུས་པའི་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཐམས་ཅད་ཨ་ནི་ཞབས་པད་མི་འགྱུར་བ་རྡོ་རྗེའི་ཁམས་སུ་བརྟན་ཅིང་། ཨ་ནི་དེའི་མཐུ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་གཙོ་བོར་གྱུར་པའི་འཛམ་གླིང་ཡུལ་གྲུ་ཀུན་ཏུ་ཨ་ནི་ནད་མུག་འཁྲུག་རྩོད་ལ་སོགས་པའི་ཉེས་པ་རྣམས་མི་འབྱུང་ཞིང་། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་གཅིག་ལ་གཅིག་མཛའ་བས་རྟག་ཏུ་གནས་ཐུབ་པའི་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཡོད། ཡང་སྒོས་སྟོན་པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་རྣམས་སྐྱོང་ཡུལ་དང་། ཨ་ནི་བསྟན་པའི་འབྱུང་གནས་ལྟ་བུ་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་འདི་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ཨ་ནི་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་གྱི་ཨ་ནི་རྒྱལ་ཁམས་བདེ་ཞིང་དམངས་རྣམས། ལྷག་པར་དུ་དམིགས་བསལ་ང་ཚོ་ད་བོད་མི་ལྟ་བུ་ཅིག་ལ་མཚོན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཉམ་ཐག་པ་ལ་ཡང་མགོན་སྐྱབས་དང་དཔུང་གཉེན་བླ་ན་མེད་པ་མཛད་པ་དེ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་དམིགས་བསལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་གཟིགས་མོ་བ་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ཚང་མ་ལོ། གནམ་གཤིས་གྲང་མོ་འདི་འདྲའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨུ་ཚུགས་བསྐྱོན་བྱས། གཟིགས་མོ་གཟིགས་པ་འདི་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ད་རེས་ཀྱི་ནང་དོན་མཛད་སྟོན་འདི་དོན་སྙིང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོང་ཡག་གི་མེད་དུ་མི་རུང་བའི་ཆ་རྐྱེན་ཅིག་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ ཡིན། ད་མཛད་སྒོ་དང་བར་གྲོལ་བཞག་ན་དགའ་ས་མ་རེད་པས། མ་གཏོགས་ཡང་། འོ་ད་དེ་འོ་རེད་ད། མཇུག་སྡོམ་བསྐྱོན་ཞིག་ད་ལན། དེ་རིང་གི་མཛད་སྟོན་ཐོག་མར་དགེ་བ། བར་དུ་དགེ་བ། ཨ་ནི་ཐ་མར་དགེ་བ། རྒྱལ་དབང་མཆོག་ནས་ཟབ་རྒྱས་ཀྱི་བཀའ་སློབ་བཀའ་དྲིན་སྩལ་བ་འདི་ལ་ཡ། ས་གནས་འདི་པ་ལ་ཡ། དེ་རིང་གཟིགས་མོ་བ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མའི་ངོས་ནས། ཨ་ནི་རྒྱལ་དབང་མཆོག་ལ་ཡ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་སྒོ་གསུམ་གུས་པ་ཆེན་པོའི་ངོས་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ནས་གསོལ་བ་བཏབ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་དང་ཆབས་ཅིག་ཏུ། ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་མཛད་སྒོ་འདི་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ལ་རྣམ་པར་རྒྱལ་བའི་ངང་ནས་མཛད་སྒོ་ལེགས་པར་གྲུབ་པ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་གནང་།